Seno'a. Haku are lang seno mente nang. Haku ko do na, kanya tantra chi mantra diwas china ako menen, ora huju kanting huju kananj do. Ena haku are musing rebu jom kowa mente nang. Kabu na, gapa bu jom kowa, hai ko na. Iskul ing seno anja anja, tantra tantra diwas china ako menen, anja ge, tising do chikana ko lad ko man kami tising, ena ko jom huju beli ado. Endo mar mar. En iskul ka kaji mar. Bo ko ka nakir nana. Naki ting mar, anja ge naki ting. Liyo dikin boy, naki te no meno ka menrnai. Naki ting mar, anja anja seno iskul nang tani chapan. Ya ma jao ge iskul ge iskul emani. Iskul seno mena ki mine parao deki. Sutui ko do? Sutui ko Anwar ge mena. Sutui kan anja anja seno iskul. En begor ge nyawa da sabin. Begor na, sutui ko. Da sutui, anja anja sutui ting, beri seno iskul. Ne ne time ko bas yan ge. Patta da do karam boy. Da, da. Time ko chimin ka ban ge, mar anja anja seno iskul. Boy to ne? Iya, endo ge boy tai china ko do. Unung tiya ko china ko ho mudi ke. Nadi pao nadi sindo. Nako nyidi ke nda. Na, andre de. Endo seno, endo china ko bageya tu. China bageya tu. China ko bageya tu, tida main tu bando. Chappal do? Ne chappal ko iring tu da, boot bando na, antar tantra diwas ko baire china ko te boot ko na. Sama kata ko nika iri, ko nika iri. Endo ne ne chappal do ne. Ene chilike ho, betar bugi ge ho ge no. Ho, tai na ka pe mene hon ge. Na seno tiya. School ko seno na. Acha, mar seno na. School ko. School ro ko kolo kana. Madam, johar ge. Anj school ge ape da anj jona, hon ko do kolo na. Ha? Hon ko senoyan. Nen didi ko do kati kilikan ko sabin ko jom chaba, ento dina ando. Ento something late school em beta kana. Late ko gar ko rare em beta kana. Okko, endo babu, late em ge, am dasar ko seno em ge ko jom ke to hau ko to. Chala da. Endo owa te rure ure ban rada. Kanya na do bundi ako kape emanya, ini kandu kan ta akar. Kanya bundi ako kape emanya, kanya na do madam, sina ure. Sina ure, kanya. Sina ure, kanya bundi ako kape emanya, madam.